Сора энди сабийле ачдыла уже, зылалла, ачбыз дейле да. Энди не зат этсинле? Къайда от этиб азыкъ этерикбиз сабийлеге вагонну ичинде? Сора немечик бердиле, азыкъчыкъ. Тюй хантусчукъ бердиле, сухарла бердиле. Да къабаргъа кюрешдиле. Кюрешдиле, харип, не биле, не зат боллукъ эди ала бла. Сора бир зерде тохтаргъа кюрешгенде, билмейме, ким боллукъ эдиле, бирле от тамызыргъа кюрешиб, ол этден, къапчыкъдан этден алды да бир кусокчугъун, ол сабийлеге бирер кусокчукъну къыздыргъа кюрешиб, чыгъарыб къапдырды ала анда. Да бардыкъ алай бла, бара-бара бардыкъ. Бара-бара бардыкъ. Ненча кюн бардыкъ? 11 кюнмю бардыкъ? Да сора разъездге джетгенде, къайры баргъаныбызны да билмейбиз, айтхан да этмейле бир зат да. Сора мен манга ол тюшген бай алдым мен, ауурдум. Бек ауурдум. Сора къайын къызым айта, къарындашына окъунуб къургъан бу ёлюб къалмагъа эди. Амматны чакъырыргъа керек эди. Къатында болсун, энди Амматны анасы бла мен эки къарындашдан тууабыз. Сора Амматны чакъырады да, келинибиз бек аууруб турады, дейди да, сора келеди да, къатымда олтурады да. Сора алыб кетиб, кесибиз бла мен этейим, гитче къыз, дейди да, къайын къызыма. Огъай, алай дейле, бермейле. Ауруйма, къаты ауруйма, бишеме, кюеме, занама. Сора врач келди. Врачла келдиле, проверка этерге, къараргъа, энди ол ёлгенни да билиб къоярла деб къоркъалла, харип. Сора андан, анда билмейле, сора къарай кетелле, сора: «Что, у тебя температура, что ли?» — дейди манга бири. «Да», — дейме. Сора: «Ну-ка, открой рот», — дейди манга, алай къычырады. Болгъаным чакъгъанды, ауузум халек болгъанды. Сора ауузум ачады да: «Ничего особенного нету, зуб вырезает», — дейди манга. «Тиш чыгъара тураса», — дейди. Да ол алай халкъгъа да кюеме, бишеме, занама, мени алыб кетерикди деб къоркъуб турама кесим да. Алыб кетерге да айтмады, бир дарманчыкъ да берди. Да алай эте, алай эте барабыз. Сора джетер джерибизге джетгенде, шалонла тохтагъанда, Аммат секириб да тюшдю да, кесини семьясына кетди. Сора алайда биягъы тёгюлдюк. Разъездде тёгюлдюк. Да хар ким къайгъылы. Сора, харип, бир заманда ол Акъболатланыкъыладан бири, биреу къычырыб айланады. Къычырыб айланады да, сора: «Акъболатланы Иса деген бармыды мында, Буба деген бармыды?» — деб къычырды да, къычырса, анасы шалонну, вагонну эшигинден секирирге аздан къалыб: «Ол бизни Локъман ушайды», — десе, ол солдат, заралы солдат. Да бери алдыла. Саулай тёгюлюб да къалмагъан эди ол заманда. Сора къучакълашдыла, уллу къууанч болдула ала. Да сора джерге совсем тёгюлгенибизден сора, сора энди хапчыкъны да, нени да, барыбызны да алайыкъ бир джерде къойду да, къарындашлары, абаны къарындашы Локъман, Иса, ала ол семьяны арбала бла ташый элле. Ат арбала бла, эшек арбала бла ташый элле. Сора аланы хапчыгъын да, кеслерин да зюклей элле да, энди ёлгенни билдирмейле. Билдирмейле, как будто энди кийизге сукъгъаныкъды. Алай элле, саугъа кюрешелле да. Сора бизни къойду да, биз алай тёгюлюб тургъанлай бизни къойду да, къарындашлары ала ёлюлюкню басдырыргъа кетди. Турабыз, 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 зокъ. Ёлелле бу эгечле, энди не болду, бу къарындашыбыз не болду, дейле да. Келмейди, келмейди, келмейди. Бир заманда уже кёз байланды, келди. Басдырды ёлюлюкню, кёргюзтдюле къабырланы да, къалайда боллукъларын да. Кёбюсюне да бастыргъа кёбюсюнде келди. Сора бизни арбалагъа зюкледиле, Акъсууну кесинде зюкледиле да, Рудник деген бир зерге элтдиле, элтдиле да, уллу буруу, къыйыр башы кёрюнмеген, уже къарангыды. Къалайгъа баргъаныбызны да кючден эслейбиз. Къарангыды, тюшдюк. Уллу юй, бек уллу юй. Занында ётмекле да уллула. Да сора тюшдюк да, энди аммам айтды: «Сабийле ачдыла, не этейик энди улагъа, энди хазыр абери зокъ, не берейик?» Сора бир къыйырындан бир къыйыр кёрюнмей ол бурууну асыры уллудан. Сора юйню ичине киргенибизден сора къарайбыз да, юйню ичинде уллу печ юйню орталыгъында. Сора тёгерегине айланалла да, не зат болгъанын да билалмайла. Къарайла, тёгерекге, башха къарайла, къарайла, билмейле не болгъанын. Сора занында юйде детсад ауаз чыгъады. Андан сабийле келелле да къарайла бизге да, сейирсинелле, тамаша этелле, как будто бир тюрлю адамла келелле. Сора андан аммам барды да, мында уллу адам бармы деп сорду. Барды, дедиле, чыкъды, келди бир къатын. Келди да, бу сабийле ачдыла, энди не зат этейик, энди бу не затды бу, юйню орталыгъындагъы дегенде, ол айтды, печди, солдатлагъа азыкъ этген печди, деди. Да сора тёрт-беш эшиги барды, къайсындан къалайгъа, энди картоф биширейик да, сора къалай къапдырайгъан, сабийле ачдыла уже, дейле да, оноу этелле да, сора суучукъну да, кесини суучугъу да бар кёреме, печни ичинде бир зеринде. Тёрт-беш эшикден къайсына къалайгъа къуяргъа да билмейле, ортасында бакга ол картофладан къуйдула да, зууаргъа кюрешдик. Ол суучукъдан алып, ол бакга къуйдула да, ол картофдан бир тёрт челек да къуйдула да, сора зарты бишгенлей. Ашыгъып тиленип сабийле зылагъан этелле. Да аны бла тангнга чыкъдыкъ. Тангнга чыкъдыкъ да, сора тёгерекге, башха къарайла бурууну, не зат болур бу дейле да. Сора арлагъыракъда былай, неме, гитчерек от олтурса, аллай бир зат барды. Бу не зат болду деп къарагъанда, анда уллу тогъуз-он челек кирди, аллай чоюн, къыргъыз чоюн, уллу чоюн. Да муну башына не бла зат да бар, мында адам къалай азыкъ этерик деп шашыналла. Бир ол печни дагъыда башха зерлерине къарайла да, азыкъ этер зери бар. Ол неме уа детсад, занында ол уя. Да сора ол кюн къалай болса да кечинирге кюрешелле, экинчи кюн келди, комендант да келди, юч-тёрт адам да ала бла бирге келдиле да, кимсиз, къалайсыз, ненча адамыгъыз болады, ненча кюнюгюз болады, къаллайласыз деп соралла. Ишге зарагъан ишге зарагъанча, ишге зарамагъан да зарамагъанча, алай-алай жазыу этелле. Сора бизни тюбюбюзде, бурууну аякъ занында, мындан Мударлагъа жетер эди немени узунлугъу, казарманы. Аны ичинде бир да къалмай къошладан азашып тюшген жашла, кишиле топпа-толу. Топпа-толу, сора неме келеди. Келдиле кишиле, андан келдиле, была не адамлалла деп, энди бизни кимдиле былайгъа тюшгенле деп келелле да сорсала. Кюйгенланы Махмут, немеланы Иззат, Саколаны Махамет, Зангулаланы Кёккёз, Ташиталасы бир киши Дагъаш, андан Гылашланы да бир жашы, Баллиланы Исмайыл, Къазакъланы Тауби, Къазакъланы Абыкуй, Къазакъланы Жикира, андан Баллиланы Къонакъ, Фарытлыла, къайдаланы Фарытлыла, аланы сора келдиле, танышдыла, бир-бирлерин къучакълашдыла, ала къошладан тюшгендиле.